ख्रीष्टियान जय मसीह। तसकं लय्ताल थौं छिकपिन्थाय् थुकथं वयाः परमेश्वरया महिमा याये खन, अले सकलें दाजुकिजा तःकेहेँपिं मिलय् जुयाः प्रभुया चरणय् वयाः थुकथं परमेश्वरया महिमा याये खंगु चाहिँ तसकं सौभाग्ययागु खँ खः, आशिषयागु खँ खः, अले तसकं लय्तायेमाःगु खँ नं खः ला। अले झी भाइनं त्रिपुलय् वयाः थौं जि महर्जन जुइखन, उकिया लागि नं धन्यवाद। परमेश्वरया नांया तसकं महिमा जुइ फयेमा। आः झीके ई यक्व मदुगु कारणं सरासर झी प्रभुया वचनय् दुहां वने। अले वयां न्ह्यः छता निता खँ छिकपिं सकसितं नं जिं दुनुगलंनिसें इनाप यायेमाःगु दु। व मयासें मज्यू। अले वयां लिपा चाहिँ झी प्रभुया वचनं स्वस्वं झी तप्यंक न्ह्यज्यानाः वने, मज्यू ला? निगू खँ जिं छिकपिन्त दुनुगलंनिसें इनाप मयासें मज्यू। छगू खँ छु धकाः धाःसा, झी थ्व नेवाः संगति गुकथं जुयाच्वंगु दु नि। थ्व नेवाः संगति चाहिँ मेमेपिं प्रभुया जन, आः झी धायेमाल मेगु भाय् ल्हाइपिं, खय् धाये मेगु भाय् ल्हाइपिनि विरोधय् चाहिँ मखु नि, अथवा झी साम्प्रदायिक धाइ नि, मेगु भाषा कथं धायेगु खःसा चाहिँ साम्प्रदायिक धाइ। उकथं झीसं झीझी नेवाः मेपिन्त झीसं वास्ता याये मखु, झीझी हे धेंधें बल्लाकाः न्ह्यज्यानाः वनेमाः धाइकथं थ्व झी सेवा संगति सुरु जूगु मखु। थ्व झी सकसिनं नं, दुजःपिन्सं नं नुगलय् तयेमाः, अले झी थुके ब्वति काइपिं सकलें दाजुकिजा तःकेहेँपिन्सं नं मनय् तयेमाः। अले मेगु, निगू खँ चाहिँ छु धकाः धाःसा, झी थ्व भाय् धयागु चिज गज्याःगु चिज धकाः धाःसा नि, सकलें, सकसिगु थःथःगु भाय् प्रति चाहिँ दुनुगलंनिसें न्ह्यागु न्ह्याथाय् जूसां थःगु भाय्‌यात चाहिँ माया यायेगु, न्ह्यागु हे त्वःतेमाःसां बरु थः हे मांभाय् चाहिँ म्वाकेमाः धयागु किसिमं दुनुगलंनिसें सकलें जात जातिपिं मनूतय् नुगलय् दइगु चिज का थ्व। उकिं झी थ्व नेवाः संगति थुकथं यायेमाःगु मेगु दोस्रो खँ, मेगु निगू कारण चाहिँ छु धकाः धाःसा, झी नेवाः दाजुकिजा तःकेहेँपिं प्रभुयात थौं तक म्हमस्यूपिन्सं वय्कःपिन्थाय् न्हाय्पनय्, अले न्हाय्पनं नुगलय् परमेश्वरया वचन थःगु मांभाषां हे थ्यंके दत धकाः धाःसा, थ्यंके फत धाःसा, व चाहिँ तसकं ज्यालगय् जू खनिसा छु। छाय्‌धाःसा थःगु भाय् सकसित माया वं नि ला। माया दु नि झी थःगु भाय्, झी मांभाय्। अय्‌जूगु कारणं छिकपिन्सं न्यनादी ला मदी ला, जिं छत्वाः नित्वाः खँ कने। अले वयां लिपा चाहिँ सरासरति थन आः थ्व स्क्रिन उलि थ्व प्रोजेक्टर चाहिँ उलि बांलाक ज्या मयाः थें च्वं, मिखा तिसि तिसिनाः च्वनी वं। उकिं झी प्यथाय् न्याथाय् थासं प्रभुया वचन न्यने, अन स्वये, अले न्यने। वयां लिपा चाहिँ सरासरति छत्वाः नित्वाः खँ परमेश्वरया वचन न्यनाः झी न्ह्यज्यानाः वने, मज्यू ला? झी नेवाः भाय्‌याम्ह महाकवि, सुनां सुनां स्यू वय्कःया नां? नेवाः भाय्‌या महाकवि। सु? सिद्धिदास महाजु। सिद्धिदास महाजु, 100, 150, 100 चानचुन दँ न्ह्यःयाम्ह मनू खः वय्कः। राणातय् पालय्‌म्ह मनू। अले वय्कलं झी मांभाय्‌यागु निंतिं यक्व हे ज्या यानादीगु दु। यक्व हे। अले वय्कलं धयादीगु छता खँ चाहिँ संसारयापिं मनूतय्‌गु लागि नं छगू तःधंगु शिक्षा जूवन छु, नेवाः महाकवि जूसां। अले वय्कलं छु धयादिल धकाः धाःसा नि, उबलेया उबलेया खँ थ्व, 100 दँ स्वयाः नं न्हापायागु खँ थ्व। वय्कलं छु धयादिल धाःसा, भाय् म्वाःसा जक जाति म्वाइ। व वय्कःयागु स्टेटमेन्ट, कोटेसन धायेमाल। अले वय्कःयागु भनाइ का थ्व। भाय् म्वाःसा जाति म्वाइ। सिद्धिदास महाजु झी नेवाः भाय्‌म्ह महाकविं धयादीगु खः ला। अय्‌जूगु कारणं झीसं झीगु भाय्‌यागु निंतिं, थःगु भाय् म्वाकातयेगु निंतिं झीसं अप्वः म्हो चःति महाय्‌कुसे मज्यू नि। थ्व हे इनाप यायेत्यनागु का थौं। अप्वः म्हो, थःगु गच्छेकथं, फुकथं, फुम्हेसिनं फुकथं अप्वः म्हो चःति महाय्‌कुसे हे मज्यू। अले थ्व चाहिँ छुकिया लागि ले धाःसा परमेश्वरया वचन झी नेवाःतय्थाय्, नेवाःतय्सं तुं हे थ्यंके फत धकाः धाःसा व दकलय् मते बांलाः। थः हे झीगु जातियापिनिगु लागि झीसं हे माया मयाःसा सुनां याइ? कतःपिं मेथाय् मेथाय्‌लं वयाः याः वइ मखु थें, याइ ला? उकिं झी जःलाखःला थःथःपिन्थाय् च्वंपिं झीगु थःगु मिलय् जूगु भाय् ल्हाइपिनिगु लागि झीसं हे हिचःति हाय्काः झीसं योगदान बीमाः, झी हे न्ह्यज्यायेमाः। व हे खँ इनाप यायेत चाहिँ जि थौं थ्व इलय् छिकपिन्थाय् न्ह्यःने वयाच्वनागु खः। छथाय् निथाय्‌लं परमेश्वरया वचन न्यने। प्रकाश अन स्वयादिसँ। प्रकाशया 5गू अध्यायया 9गू पदय् परमेश्वरया वचन थथे धकाः च्वयातःगु दु, अन स्वयादिसँ। जिं चाहिँ अन स्वयाः ब्वना हयेगु नि, धन्यवाद धायेमाः थन अन स्क्रिन दु खनिसा। अले इमिसं थथे धकाः छपु न्हूगु म्ये हाल। अले व न्हूगु म्ये चाहिँ छु ले धकाः धाःसा, व इपिं धकाः धाइपिं सु ले धाःसा स्वर्गदूततय्सं। थ्व चाहिँ यूहन्नां खंगु दर्शन का नि। थ्व भ्वंथुइ च्वंगु छाप तछ्यानाः छिं हे जक फ्यनादी फु। भचा च्वय् थकायेमाल ने, छाय्धाःसा छित स्याये धुंकल, अले छिगु हिं परमेश्वरया लागि फुक्क कुलयापिं, आः थनंनिसें थौंयात माःगु खँ वल का ने। भतिचा क्वय्छ्याना हो। अले छिगु हिं परमेश्वरया लागि फुक्क कुलयापिं, फुक्क भाषां नवाइपिं, फुक्क देशयापिं व फुक्क जात जातियापिन्त न्यानादिल। थ्व चाहिँ दर्शन खंगु का यूहन्नां। व पत्मोस धाःगु टापु यंकाः वयात कुनातःबलय् अन परमेश्वरं क्यनादीगु दर्शन। अथवा दर्शन धाइबलय् छु ले धकाः धाःसा चाहिँ लिपा जुइगु खँ न्हापा हे खंकीगुत चाहिँ दर्शन धाइ का ला, झीगु अःपुका थुइके माःगु भाषां धाःगु खःसा। उकिं उबलय् यूहन्नां छु दर्शन खन ले धाःसा चाहिँ आः वया, अले आवंलि नं संसारयापिं दक्वं जात जाति, दक्वं भाय् ल्हाइपिन्थाय् चाहिँ प्रभु येशू ख्रीष्टया सुसमाचार थ्यंकेगु लागि चाहिँ झीत, छिकपिन्त, अले थःथःगु मांभाय् ल्हाइपिं सकसित नं इमि थःगु भाय् ल्हाइपिन्थाय् थःम्हं हे परमेश्वरया वचन थ्यंकेगु जिम्मा बियादीगु दु, लःल्हानादीगु दु। थ्व खँ चाहिँ झीसं थौं थुइकेमाःगु मू खँ का। अले वयालि मेथाय् नं छथाय् हानं व 7 अध्याय 9 पदय् ब्वन धकाः धाःसा अन नं थथे धकाः हे च्वयातःगु दु। अन व छकः नं ब्वना, छिकपिन्त ब्वना न्यंके का। थुलि जुइ धुंकाः जिं स्वयाबलय् जात जातियापिं मनूत, कुल कुलयापिं मनूत, व फुक्क देश देशयापिं मनूत, न्यनादिसँ ने, जात जाति, कुल कुलयापिं, अले गन गनयापिं, देश देशयापिं मनूत, थीथी भाषां नवाइपिं, थीथी भाषां नवाइपिं मनूत तुयुगु वसतं पुनाः ल्हातिइ ताय्गसिमायागु कचा ज्वनाः सिंहासन व चिधिकःम्ह भ्याचाया न्ह्यःने दनाच्वंगु जिं खना। परमेश्वरया उपस्थिति थ्यने धुंकूगु दर्शन चाहिँ यूहन्नां खंगु खना। अले मेगु छथाय् नं ब्वने, थ्व यशैया 60या 1 निसें 3 पद तक नं थथे च्वयातःगु दु। अले वयां लिपा चाहिँ जिं सरासर छिकपिन्त न्यंकेगु खँ सुझाव बीगु कथं धायेगु तया। हे यरूशलेम दँ, अले थ्व यरूशलेम धाःगु सुयात धाःगु ले धाःसा चाहिँ परमेश्वरं ल्ययातःपिं मनूतय्त मेकथं सम्बोधन याःगु का थ्व चाहिँ, हे यरूशलेम दँ। परमेश्वरं ल्ययाः वय्कःया ज्याया निंतिं, वय्कःया नांया निंतिं जिम्मा ब्यूपिं मनूतय्गु पुचःयात चाहिँ यरूशलेम धयाः सम्बोधन याःगु धकाः झीसं थ्व सांकेतिक भाय् धाइ, थुकियात झीसं थुइकेमाः। दँ, द्यनाच्वने मजिल, न्ह्यः वय्काच्वने मजिल धाःगु का थ्व। दनाः परमेश्वरं छिकपिन्त झीत ब्यूगु जिम्मा क्वःछियेगु निंतिं झी न्ह्यज्याये माल। दँ, छाय्धाःसा छंगु जः वये धुंकल। अले परमप्रभुया महिमा छंके खनेदः वःगु दु। परमेश्वरया महिमा छंके खनेदः वये धुंकल। उकिं व महिमा चाहिँ जि कथं, जि थासं मेथाय् थ्यंकेगु जिम्मा चाहिँ जिगु खः धकाः झी सकसिनं थौं धाये फय्के माल। अले वयां न्ह्यः 2 पदय् चाहिँ स्व, खिउँगुलिं पृथ्वीयात व तसकं खिउँगुलिं मनूतय्त त्वपुयातःगु दु। छिकपिन्सं सिल, पापं त्वपुयातःगु दु, नुगः मिखा खने मदय्का बियातःगु दु। तर परमप्रभुया जः छंके वःगु दु। सुसमाचार झी सकसिके दु, खः ला कि मखु? झीसं थथे धयाः न्यंकेमाः, प्रभुयात म्हमस्यूपिन्त प्रभुयाथाय् हयेगु लागि थुकथं थ्व खँ न्यंकेमाः धकाः छिकपिन्सं सिल, छाय्धाःसा झी छि सकसित परमेश्वरं ल्ययातये धुंकूगु जूगु कारणं व जः झीत बियादीगुलिं झीसं व खँ थुइकेमाः। अले परमप्रभुया महिमा छंके खनेदः वःगु दु। न्यत खँ दु, यानादिसँ ने। भचा झीसं न्हाय्पं फयाः न्यनादिल धाःसा थ्व खँ बांलाक जुइ। न्यत खँ दु। खिउँगुलिं पृथ्वीयात व तसकं खिउँगुलिं मनूतय्त त्वपुयातःगु दु। छगू खँ जुल, झीसं मथुइकुसे मगाः। अले मेगु खँ चाहिँ, तर परमप्रभुया जः छंके वःगु दु। मनूत चाहिँ खिउँथाय् दु, प्रभुथाय् मवःनिपिं, तर छिकपिन्त, झीत चाहिँ परमेश्वरं व जः बियादी धुंकूगु कारणं झी सुंक च्वनाच्वनेगु ला कि व जः ज्वनाः मेपिन्त नं इनाबी वनेगु? अय्सा व खँ चाहिँ झीसं थौं थुइकेमाल। अले थ्व खँ चाहिँ थःगु भाषां यात धाःसा गुलि बांलाः, खः ला कि मखु? झी एकदम दुनुगलंनिसें मनय् स्वां वयाः का खँ ल्हाये दु नि। मेगु भाषां झीसं जन्मंनिसें ल्हाना वयाच्वनागु स्वयाः मेगु भाषां खँ ल्हाये माल धाःसा गन गन ततःकेगु थें जुयाच्वनी नि झी, हला। तर थःगु मांभाषां हे धात धाःसा झी क्वातुकाय् झीसं धाये फइ, न्यंके फइ, थुइका बी फइ। अले 3 पदय् छु च्वयातःगु दु धाःसा, जाति जाति छंके दुगु जलय् व जुजुत छंके खने दुगु सुथया निभाया जलय् वइ। जुजुतय्‌थाय् थ्यंकन अथवा शासन याइपिं धाःगु खः। उबलय् जुजु धकाः धाःगु शब्दया आःयागु अर्थ चाहिँ शासन याइपिं, जस्तो झी गथे नेपाल देशय् मन्त्री, प्रधानमन्त्री, राष्ट्रपति धाःथें तुं, झी प्रदेश सरकार धाःथें, स्थानीय सरकार धाःथें, इमिथाय् थ्यंकन थ्व जःया सन्देश, थ्व मू खँ चाहिँ झीसं थ्यंकेगु जिम्मा चाहिँ थःगु भाषां वय्‌कःपिं सकसित थुइकेगु जिम्मा झीत प्रभुं नं बियादीगु दु। अले आः निगू पद बाकी दनि, व लिपा ब्वने। आः छता निता खँ बांलाक ध्वाथुइकाः न्हाय्‌पं फयाः न्यनादिसँ धकाः चाहिँ जिं छिकपिं सकसित इनाप यानाच्वना। थुकथं झीसं नेवाःतय्‌सं, नेवाःतय्‌गु लागि झी नेवाःत हे मिलय् जुयाः परमेश्वरया वचनया सुसमाचार चाहिँ नेवाःतय्‌त झीसं छाय् न्यंकेमाःगु? दकलय् मध्ये न्हापायागु कारण चाहिँ थन परमेश्वरया आज्ञा खः धकाः झी सकसिनं, झीगु दुनुगलय् थ्यन धकाः जिं विश्वास याना। अले मेगु छगू ऐतिहासिक कारण नं दु। अले थ्व ऐतिहासिक कारण चाहिँ छिकपिन्सं मेथाय् न्यने दइ मखु, थौं हे जक न्यने दइ। अले व छु धकाः धाःसा नि, राजेन मानन्धर धाइम्ह छम्ह भाइनं चाहिँ छगू अनुसन्धानमूलक धकाः धाइ, यक्व मात्तुमालाः स्वयाः व भाइनं चाहिँ छगू लेख पिकाःगु दु, दछि, कम से कम दछि न्ह्यः। अले व भाइनं चाहिँ अनुसन्धानया सिलसिलाय् वं लुइकूगु खँ छु धकाः धाःसा नि, 300 दँ न्ह्यः झी थ्व हाकुगुं दुने छु होला? हाकुगुं दुने धइगु छु होला? झी खय्‌भासं उपत्यका धाइ, काठमाडौं उपत्यका धाइ। आः हाकुगुंया यक्व मदय् धुंकल, तुयुगुं धायेमाली का। व भाइया अनुसन्धानय् चाहिँ वं छु धकाः धाल धकाः धाःसा नि, उबलय् थ्व ईसं संवत् 1768 सालय् झी येँ यल, यल मखु नि, येँ व ख्वपय् नं न्हय्‌च्याम्ह जक विश्वासीत दु। अले व दक्वं विश्वासीत नेवाःत। गुबलें न्यनादिया ला थ्व खँ? व दक्वं न्हय्‌च्याम्ह विश्वासी दक्वं नेवाःत। छाय्‌धाःसा दकलय् मध्ये न्हापा रोम थासं व सुसमाचार न्यंकीपिं मिशनरीत वयाः नेवाःतय् बिचय् दकलय् न्हापा ज्या याःगु। सुसमाचारया सेवा याःगु। अले व स्वयाः नं अझ छपलाः न्ह्यज्यानाः धायेगु खःसा, अले झी सकलें उत्साहित जुयाः, तसकं मन क्वातुकाः छधी जुयाः, झी नेवाःतय्‌त नेवाःतय्‌सं हे सुसमाचार क्वातुकाः न्ह्यछ्याना यंकेगु निम्ति छु तक यायेमाःगु खः, व तक यायेगु निम्ति झी छाय् छधी जुइमाःगु? व कारण छु धकाः धाःसा नेपालय् उबलय् नेपाल धाइबलय् झीसं सि हे स्यू, छिपिं सफू ब्वनादीपिं, स्कुल कलेजय् झाःपिं ल्याय्‌म्ह ल्यासेपिन्सं सि हे स्यू, नेपाः धाइबलय् हाकुगुं दुने जक नेपाः धाइ हला। अन दुने निगू मण्डली दु का, थ्व हे सालय् 1768 ईसं संवत् का, निगू जक चर्च दु का, छगू थमेलय्, अले छगू चाहिँ जिमिथाय् ख्वपय्। अथे खँ ज्यानादी हला। छगू चाहिँ थमेलय्, उबलय् थमेल आयो गुबति थमेल टुरिस्ट सेन्टर दु नि, अथे मखु व न्हापाया थमेल। बुँ केबा बराबर का व। खुल्ला बुँ केबा बराबर। अन चाहिँ उबलय् थ्व थमेल येँयाम्ह सरकारं नं मल्ल झी नेवाः जुजुतय् पालय्‌गु खँ का थ्व। अले ख्वपय् नं नेवाः जुजुं हे चर्च दनेया निम्ति जग्गा नं सरकारं हे बिया। थ्व निगू मण्डली दु का। अले मेगु खँ छिकपिन्त धाये ला छु, छिकपिनिगु उत्साहया लागि। थ्व निगू मण्डली नं पूवंक हे शुद्ध नेवाःतय् जक हे। छम्ह हे मेपिं भाय् ल्हाइपिं मनूत मरु। उबलय्‌यागु थ्व निगू मण्डली। थमेलय् व ख्वपय् दु मण्डली। आः थ्व इतिहास छत्वाःचा खँ छिकपिन्त छाय् न्यंका च्वनागु धकाः धाःसा नि, उबलय् परमेश्वरया सुसमाचार प्रचार याये निम्ति उबलय्‌पिं मनूत इमिसं उलिमछि छाय्‌धाःसा आः थें थौंकन्हय् थें यक्व मनूत मरु नि उबलय् हला, एकदम म्हो नि जनसंख्या। आः थें मरु, उबलय् यक्व हे कम। तर उबलय् यक्व हे कम जूसां येँ देय् नं छक्वःचा जक नि न्हापा बसन्तपुर, उखे थुखे जक खः नि। मेथाय् मेथाय् उलि मरु नि उबलय्। उबलय् न्हय्‌च्याम्ह नेवाः विश्वासीत दयेगु धयागु खँ चाहिँ चिधंगु खँ मखु छु, थ्व तःधंगु खँ खः। अले निगू नेवाः मण्डली दु धयागु खँ नं झीगु लागि तसकं उत्साहयागु खँ खः। अथवा जिं छिकपिन्त कनाच्वनागु कारण चाहिँ छु धकाः धाःसा, उबलय्‌पिं नेवाः दाजुकिजा तःकेहेँपिन्सं थःथः मनूतय्‌त परमेश्वरथाय् हयेगु लागि थुकथं कुतः यानाः परमेश्वरथाय् हःगु खःसा, आः झी न्हाय्‌पं तिनाः मिखा तिसिना च्वने जिल ला? थ्व हे खँ न्यनेत का। छिकपिं लिसे थौं जिं याये माःगु न्ह्यसः चाहिँ थ्व हे का। झी न्हाय्‌पं तिनाच्वने ज्यू ला? मिखा तिसिना च्वने ज्यू ला? उबलय् छुं मसःपिं, छुं मस्यूपिं झी नेवाः दाजुकिजा तःकेहेँपिन्सं थपाय्‌सकं दुःख सियाः सुसमाचार न्यंकाः मण्डली, निगू निगू मण्डली उबलय् सुरु यात धकाः धाःसा झी छु स्वयाच्वनागु आः तक? उकिं झीसं चाहिँ तसकं कुतः यानाः परमेश्वरया वचन सुसमाचार चाहिँ झी थः दाजुकिजापिन्त झी थःम्हं हे न्यंकेमाः, व झीगु जिम्मा खः धकाः झीसं चाय्‌के माल धकाः इनाप यायेत जि छिकपिनि न्ह्यःने दं वयागु का। झी थः भाय् ल्हाइपिन्त चाहिँ झी थःम्हं हे व छाय् न्यंके माःगु ले धाःसा स्वथाय् प्यथाय् जिं ब्वनाः छिकपिन्त न्यंके धुन। व झीत परमेश्वरं बियादीगु जिम्मा खः। झी सकसिनं स्यू, गुम्हेसित छु ज्याया जिम्मा बी, व जिम्मा ब्यूकथंया ज्या झीसं पूवंकाः याये मफुत, मयात धकाः धाःसा छु जुइ? कारवाही जुइ ला कि मजुइ? न्याय निसाफ जुइ ला कि मजुइ? उकिं छिकपिन्सं सुनानं धयादी मते, परमेश्वरं जिगु न्हाय्‌पनय् वयाः थौं तक जितः छुं धयादीगु मरु थें धकाः थ्व बहानाया भाय् ल्हानादी मते। छाय्‌धाःसा छिकपिन्सं प्रभु येशूयात विश्वास यानादीगु हे मेपिन्त थ्व सन्देश सुसमाचार न्यंकेगु लागि छिकपिन्त सःतादीगु खः नि सा। सुसमाचार धयागु सःतूगु खः, छु व? सःताः ल्यया कयादीगु खः। उकेया माध्यम खः थ्व। अय्‌जूगुलिं जिं आः छिकपिन्त यक्व समय काये मखु। थ्व न्यागूति जिगु सुझाव। प्रेम भाइनं चाहिँ न्हाचः धयादीगु खँ न्यनेवं जि तसकं न्हिले मास्ति वःगु, छु? झी सकलें सु खः? फुकी। छिकपिन्सं यानादिया ला? फुकी धयागु शब्दं निथी अर्थ कुबी उकें, स्यू ला? फुकी धाइबलय् थवं थः क्यंपिं जुल। अले मेगु अर्थ छु? मदय्‌का छ्वइपिं, न्हंका छ्वइपिं, सिधय्‌का छ्वइपिं, खतम याइपिं धाःगु का। फुकीपिं धाइ नि। धाइ ला कि मधाः? आः झी गुकथंपिं फुकीपिं खः, आः व बिचाः याये माल। न्ह्यःने च्वंगु ला कि ल्युने च्वंगु पति, गुकथंपिं फुकीत खः, झीसं बांलाक थुइके माल, बिचाः याये माल। फुकीपिं ला कि फुकीत। आः झी फुकीत बढे याना यंकीपिं जुइमाल। अले व जिम्मा चाहिँ छिकपिन्त, झीत, झी सकसित बियादीगु दु। उकिं झीसं नेवाः भाय् ल्हाये, छु धाये, ब्वने सय्‌केमाः धइगु मरु। छिकपिं चाहिँ झी पाहां जुयाः मेपिन्थाय् झाइबलय्, झी हिति लः फः वनीबलय्, बुँइ ज्या याः वनेथाय्, अथवा न्ह्याथाय् जूसां परमेश्वरया वचन मेपिन्त न्यंके फु ला कि मफु? फु नि। तालिम कायेमाः धइगु नं मरु, ब्वने सय्‌केमाः धइगु नं मरु। अय्‌जूगु कारणं दकलय् न्हापांगु खँ झीसं गुकथं परमेश्वरया सुसमाचार मेपिन्त न्यंके माल धकाः धाःसा चाहिँ, आः प्रभुयाथाय् मवनीपिं छिकपिनि फुकीपिं थःथितिपिन्त पाहां ब्वनाः छेँय् सःतीबलय्, अथवा छिकपिं पाहां जुयाः वय्‌कःपिन्थाय् झाइबलय्, अथवा न्ह्याम्ह न्ह्याथाय् नापलाःसां इपिं नाप वये वने क्वातुकाः, थ्व न्हापांगु सुझाव का नि, वय्‌कःपिं नाप वये वने क्वातुकाः अले बिस्तारं बिस्तारं सुसमाचार न्यंकेगु निंतिं, प्रभुया वचन वय्‌कःपिनिगु न्हाय्‌पनय् नुगलय् थ्यंकेगु निंतिं व थाय् दय्‌केगु पति कुतः यायेमाल, प्रयास यायेमाल। कुतः हे मयाःसा झीसं छुं नं ज्या यानाः नये फइ मखु नि। छाय्‌धाःसा जिं न्हाचः हे धाये नं, व झी सकसित परमेश्वरं बियादीगु जिम्मा जूगु निंतिं, व जिम्मा झीसं पूवंकेगु कुतः मयायेवं झीत सजाँय बी। छिकपिन्त हानं थ्व ख्याच्वः ब्यूगु मखु, थ्व धात्थें जुइगु हे खः का, जिं छिमित थ्व जिम्मा ब्यूगु। थन झी प्रभुया वचन न्हाचः न्यने हे धुन नि। जिं छिकपिन्त व जः बी धुन, तर मेपिं मनूत दक्वं खिउँलिं त्वपुना तःगु दु धकाः न्यनादिल नि नकतिनि। अय्‌जूगु कारणं व खिउँलिं त्वपुना तःपिन्थाय् छिकपिन्त झीत परमेश्वरं बियादीगु जः थ्यंकेगु जिम्मा चाहिँ झीत बियादीगु खः ला कि मखु ले? खः। अय्‌जूगु कारणं झीसं न्हाय्‌पनय् चिकं तयाः च्वने मजिल। केपुमितय्‌त सकसितं परमेश्वरया वचन न्यंकेगु लागि छिकपिं केपुमितय्‌त हे ल्ययादीगु खः नि। खः ला कि मखु धाइ सा? छिकपिं ख्वपय् झाइ मखु थें, सुसमाचार न्यंकेत यल झाइ मखु, येँ नं झाइ मखु। झाइ ला? झाइ मखु नि। उखेयापिं नं थुखे उलि वइ मखु, सःतूसा जक वइ। थुकेया अर्थ छु ले धाःसा चाहिँ छिकपिं केपुमितय्‌त थन ल्ययादीगु चाहिँ केपुमि सकसिथाय् परमेश्वरया सुसमाचार थ्यंकेगु लागि ल्ययादीगु जूगु निंतिं छधी छप्पँ जुयाः सुसमाचार न्यंकेगु निंतिं ग्वसाः ग्वयाः चाहिँ गुकथं याःसा ठीक जुइ, गथे याःसा ठीक जुइ, गुपति उपाय तरिका झीसं न्ह्यब्वःसा ठीक जुइ, व छिकपिन्सं सल्लाह यानाः चाहिँ थ्व सुसमाचार न्यंकेगु ज्या सम्बन्ध क्वातुकाः न्ह्यब्वया यंके माल, न्ह्यछ्यना यंके माल। अले मेगु दोस्रो खँ चाहिँ छु धकाः धाःसा नि, छिकपिन्सं बिचाः यानादिया ला कि मदिया मस्यू। झी तःबा तःमांपिं, अले झी आः 40 दँ 50 दँ दयेवं तसकं बाखं न्यने यः, खः ला कि मखु? तसकं न्यने, सुंक च्वनाः मज्जां न्हाय्‌पं याउँक न्यने मास्ति वः हला। बाखं न्यनेबलय् तसकं आनन्द नं वः नि, वः ला कि मवः? अय्‌जूगु कारणं परमेश्वरया वचनय् च्वयातःगु विभिन्न उपमा बाखं झी दु नि। सुसमाचारयात चाहिँ छिकपिन्सं, अले छिकपिनि मण्डलीया न्ह्यलुवातय्‌सं सायद छिकपिन्त जिमित स्यनाबी माल धकाः छिकपिन्सं धयादिल धाःसा वय्‌कःपिन्सं स्यना नं बी। सुसमाचारयात चाहिँ बाखंया रूपं मेपिन्त कनेगु तरिका चाहिँ छिकपिन्सं स्यना काये माल। बाखं। थ्व धायेत जक बाखं धाइ, हानं बछि जक खँ न्यंकादी मते नि, बाखं धाउ बछि धाउ नि, थुल ला? छखं व बाखं धाइ नि। थुल ला कि मथु? उकिं थ्व सुसमाचार न्यंकेबलय् बछि जक न्यंकादी मते, पूवंक न्यंकादिसँ। तर बाखंया रूपय् न्यंकादिल धाःसा नि न्यने यः, छु विरोध याइ मखु रे हो का। थ्व दोस्रो सुझाव का, बांलाक न्यनादिसँ। बाखंया रूपं सुसमाचार झी पाक्वःपिं मनूतय्‌त फल्चाय् बरां नं गफ यानाच्वनीबलय्, धिमय् थाथां भजन हालाच्वंथाय् अथवा थाय् थासय् गुकथं ल्वः मिले जू, उकथं चाहिँ बाखंया रूपं सुसमाचार न्यंकेगु तरिका स्यना, अले छिकपिन्सं न्यंकादिल धाःसा नि, मनूतय्‌सं यंक न्यने, ए, खः ला, का जि नं वयेगु जुल धकाः धयाहइ अले। तर न्यंकेगु कुतः चाहिँ बानी चाहिँ झीसं याये माल। दोस्रो सुझाव का नि थ्व। अले छिकपिन्थाय् थ्व केपुलिइ गुलि नं मण्डलीत दु नि, अले व मण्डली जाय्‌क थ्व थाय् गाइ मखु अले विजय भाइ, थ्व थाय् गाइ मखु। थ्व थाय् तक्वय्‌का यंके माल, तःधंका यंके माल तिनि। उकिं चाहिँ थ्व तरिका स्यने माल। अले स्वंगूगु तरिका झीसं छिकपिन्सं सय्‌के सीके माःगु छु धकाः धाःसा नि, झी मण्डलीपिं नेवाः दाजुकिजा तःकेहेँपिं, अले नेवाः न्ह्यलुवात, न्ह्यः जक वय्‌का च्वनीपिं धाउ मखु नि, न्ह्यलुवा धाउ, स्यू ला? न्ह्यलुवा धाउ छु धाउ? न्ह्यलुवा। न्ह्यः न्ह्यः वनाः मेपिन्त ल्यूल्यू यंकीम्ह धाउ का, न्ह्यः जक वय्‌का च्वनीम्ह धाउ मखु। खँ थ्व होला, अगुवा धाउगु थ्व, न्ह्यलुवा धाउ ने, न्यना छ्यं। हो। आ, झी केपुलेपिं, अले थाथासेपिं, झी नेवाः न्ह्यलुवात दु मण्डलीपिं न्ह्यलुवातय्‌सं, अले अन मण्डली दुपिं झी नेवाः दाजुकिजा तःकेहेँपिन्सं छु थुइके माल धाःसा नि, झीसं दकलय् मध्ये न्हापां झी थः हे मांभाय् ल्हाइपिन्त चाहिँ सुसमाचार न्यंकेगु योजना दय्‌कीबलय्, ग्वसाः ग्वइबलय् नेवाः थः जःलाखःलातय्‌त न्यंकेगु खँय् चाहिँ झीसं अप्वः जोड बीमाः, प्राथमिकता बीमाल। थ्व स्वंगूगु सुझाव का। थ्व थथे मयाउ कारणं, थ्व सोच विचार मरुलिं नं, अथवा दर्शन मरु धायेबलय् थ्व दोष बिया खँ ल्हायेत्यनु मखु, तर थ्व तरिका जक सुझाव बियाच्वनु का जिं। उकिं झी नेवाः न्ह्यलुवात अले विश्वासीत दु मण्डलीं चाहिँ थः जःलाखःलातय्‌त दकलय् न्हापां, छाय् छाय् थ्व प्रेरित 1 अध्याय 8 पदय् झीसं ब्वना सल धाःसा नं दकलय् मध्ये न्हापां चाहिँ झी मण्डली जःखः हे झीसं सुसमाचार थ्यंकेमाः। झीगु टोल, झी जःलाखःलातय्‌थाय् दकलय् न्हापां सुसमाचार थ्यंकेमाः धकाः उके अन सुझाव बियातःगु नं दु। अय्‌जूगु कारणं थ्व चाहिँ हानं थुकिं झी नेवाःत नेवाः नेवाः धाधां मेपिं जातय् विरोध याउ चाहिँ खँ ल्हानादी मते ने, थुकिं मेगु हे अर्थ बी हानं। उकिं तसकं होस नं यायेमाः अन थाला का। ने, अय्‌जूगु कारणं झीसं सीकेमाः छु धाःसा, झी थःगु भाय् ल्हाइपिन्त थःगु भासय् प्रभुया वचन मेपिन्त न्यंके फत धाःसा, अथवा न्यंके कुतः यात, झी धुक्क नि, खः ला कि मखु? धाये मसः, थुइके मसः, व भाय् ल्हाये मसः धयाच्वनेमाः वये मखुत नि। खः ला? थःगु भाषां धुक्कं छाति फुलाय् यानाः थः हे मनूतय्‌त न्यंके दत। उकिं थ्व खँय् लागि नं झी थन केपुले दुपिं मण्डली न्ह्यलुवातय्‌सं सकसिनं अथवा थाथासेपिं न्ह्यलुवातय्‌सं सकसिनं नं थ्व खँयात बिचाः यानाः चाहिँ योजना दय्‌के माल, ग्वसाः ग्वये माल। अले व हे कथं झी नेवाः भाय् ल्हाइपिं, छु छु भाय् ल्हाइपिं, छु छु भाय् ल्हाइपिन्त इमि थःथःगु भाय् ल्हाइपिं मनूतय्‌त सुसमाचार न्यंकेगु निंतिं सशक्त याये माल, उत्साह बी माल, प्रेरणा बी माल। अले थ्व खँय् नं झी भतिचा गन खः गन खः मगाः मचाः थें तुं जुयाच्वंगु दु। उकिं थुकिं नं थ्व खँय् नं झीसं अप्वः म्हो चाहिँ बिचाः याये माल। अले मेगु खँ चाहिँ छु धकाः धाःसा झी नेवाः विश्वासीत दु नि। आ, छिकपिन्त न्यने यइ ला मयइ ला, तर जिं मधासे मज्यू छगू खँ छु धकाः धाःसा थ्व चाहिँ प्यंगूगु सुझाव का। झी प्रभुइ थें वये धुन, झी प्रभुइ थें वये धुंपिं प्रभुइ जनत। झीसं छु नं थुइके माल धाःसा नि, मेपिन्त सुसमाचार न्यंकाः इपिं नं वये मास्ति वय्‌केगु निंतिं झीगु बिचय् दु कमी कमजोरी, मखु, मज्यू, मत्यः, मभिंगु खँत नं थःम्हं हे चाय्‌काः सुधार याये माल, छु सच्याये माल। खँ थुल ला? अले व छता निता खँ झीगु बिचय् अझ नं दनि, छु झी दथुइ मज्यू खँ प्रभुइ थें वये नं चाहिँ झीसं धया धुन, धाल। तर प्रभुइ थें वये धुंपिं प्रभुइ पूरा दुनुगलंनिसें सोचं बिचारं जक मखु, व्यवहारं नं। जि प्रभुइ थाय् वये धुंम्ह जुल, जि प्रभुया काय् जुइ धुंम्ह जुल, जि प्रभुया म्ह्याय् जुइ धुंम्ह जुल। उकिं चाहिँ जि थुकथं म्वायेमाः धकाः साक्षीया जीवन धाइ नि। उकिं नं झीसं उखेपति नं भचा अप्वः बिचाः याये फय्‌के माल। अले थ्व थासय् थ्व खँय् बिचाः या, उलि बिचाः याउ मखु ला थें च्वं। थौंकन्हय् थय्‌क सकसिया गुलिसिया व्यवहार स्वयेबलय्, आचरण, बोली, चाली, व जीवन म्वानाजु स्वयेबलय् चाहिँ थ्व थुखेपति चाहिँ उलि बिचाः याउ मखु थें च्वं। अय्‌जूगु कारणं प्रभुइथाय् मवःपिन्सं ला झीत स्वयाच्वंगु दु नि ला। झीत स्वयाच्वनी नि, चान्हं न्हिनं न्ह्याबलें दंसां द्यंसां ज्या याइथाय्, बजिनेस थाय्, झी च्या त्वंवंथाय्, न्ह्याथाय् नं। छिकपिन्सं सी मखु, तर इमिसं स्यू, छिकपिं प्रभुया मनूत खः, ख्रीष्टियन विश्वासी खः धकाः ला इमिसं सियाच्वनी नि। उकिं चाहिँ झीसं छु बिचाः याये माल, थुइके माल धाःसा, जि चाहिँ प्रभुयाम्ह मनू जुइ धुन, जि प्रभुइम्ह मनू हे जुयाः म्वायेमाः। व हेक्का, व चेतना चाहिँ झीसं तये माल। गुलि पटक चाहिँ व तःगु थें खने मरु। अब थ्व नुगः मछिंकाः धायेमाःगु पति खँ का थ्व चाहिँ। तयाच्वंगु मरु। अय्‌जूगु कारणं थ्व थुकिपति नं झीसं अप्वः म्हो बिचाः याये फत धाःसा छिकपिन्त झीत परमेश्वरं तसकं क्वातुक छ्यलादी। थुके शंका मरु। तसकं हे क्वातुक छ्यलादी। छाय्‌धाःसा उकिया लागि छि जि सकसित परमेश्वरं ल्ययादीगु खः नि। खः ला कि मखु? उकिया लागि ल्ययादीगु खः। उकिं जः झी खः। झीके जः दु धकाः धयादी मते। व खँ उकथं थुइकेगु मखु। जिके जः दु धकाः थुइकेगु मखु। जि जः खः धकाः थुइकेमाः। बांलाक न्यनादिसँ न्हय्, हानं उखला थुखला मरका थुइकादीसा जीवन दुंगा छिकपिन्सं जितः ब्वःबियातनि। उकिं जिके जः दु मखु, अथे धायेगु मखु, छु धायेगु हँ? जि हे जः खः। जि हे जः खः। थ्व खँयात झीसं मनय् क्वातुक तये फत धकाः धाःसा नि, झीगु बिचाः व बानी अथें बांलाना वइ, खः ला कि मखु? अथें बांलाना वइ। झीगु थ्व हेक्का तये माल, थ्व चेतना झीके दय्‌के माल। छाय्‌धाःसा झी चिचिधंपिं मनूचात मखु, परमेश्वरं ल्ययादीपिं वय्‌कःया थः हे काय् म्ह्याय् खः। अब मेगु खँ, न्यागूगु सुझाव चाहिँ, झी नेवाः विश्वासीत जूगु कारणं झीसं नुगलय् तये माःगु, अले झीसं न्हियान्हिथं व्यवहारय् छ्यले माःगु खँ चाहिँ छु धकाः धाःसा नि, छिकपिन्सं नेवाःतय्‌गु लागि, नेवाःतय्‌सं चाहिँ प्रभुया वचन न्यनेमाः, अले नेवाःतय्‌थाय् न्ह्याम्हसिनं न्ह्याकथं जूसां नेवाः भाषा, नेवाः भाय् ल्हाइपिन्त, नेवाः भाय् ल्हाइपिन्सं हे सुसमाचार थ्यंके फयेमाः धकाः गुबलें प्रार्थना यानादीगु दु ला? आः थ्व खँ जिं न्यनेबलय् छिकपिनि नुगलय् ध्वाइ का अप्वः म्हो। ध्वाइ ला कि मध्वाइ? प्रार्थना यानादीगु दु ला? झी नेवाःत, नेवाः विश्वासीत जूगु कारणं कम से कम छुं मखुसां नि नेवाःतय्‌थाय् झी नेवाः भाय् ल्हाइपिन्सं हे प्रभुया वचन थ्यंके फयेमाः, अले नेवाःत प्रभुथाय् वये मवःनिपिं लखौं लाख दु नि, मदु ला? झीगु हाकुगुं दुने यक्व दु। इमिथाय् थ्यंकाः प्रभुया वचन थ्यंकेगु जिम्मा चाहिँ मेपिनिगु मखु या, छु जिं न्हाचः नं धया नि। छिगु खः, जिगु खः, झीगु खः। झीसं थ्यंकेमाः। उकिं न्हाय्‌पनय् चिकं तयाः देंचक द्यना नं च्वने मजिल। अले मिखा तिसिना च्वने नं मजिल। प्रार्थना याये माल। प्रार्थना यानादिसँ। आः तक यानादीगु मखुनि धाःसा थौंनिसें परमेश्वरके थ्व बाचा ल्हानादिसँ, प्रभु, आः थौं बहनीनिसें न्हियान्हिथं छत्वाःचा जूसां नेवाःतय्‌थाय् नेवाःतय्‌सं हे सुसमाचार थ्यंके फयेमाः। अले नेवाःतय्‌सं सुसमाचार न्यनीबलय् पवित्र आत्मां न्यनीपिनिगु नुगलय् परमेश्वरं ज्या यानादीमाः। अले वय्‌कःपिन्सं सुसमाचार मार्फत प्रभु येशूयात ग्रहण याये फयेमाः धकाः प्रार्थना यानादिसँ। छाय्‌धाःसा झीगु प्रार्थनाया उत्तर कथं परमेश्वरं ज्या यानादीगु खः नि। थौं छिकपिन्सं व नुगलय् ल्हाः तयाः धाये फु ला? ज्यू प्रभु, जिं थौंनिसें नेवाःतय् उद्धारया लागि प्रार्थना याये। छकः धयादिसँ सकसिनं नं। प्रभु, जिं चाहिँ नेवाःतय्‌थाय् सुसमाचार थ्यंकेगु लागि, अले सुसमाचार न्यनीपिं नेवाःतय्‌सं विश्वास याये फयेमाः धकाः थौंनिसें प्रार्थना याये। अले थ्व इनाप छाय् यानाच्वना धाःसा नि जिं थौं छिकपिन्त गुपति थौं छिकपिन्सं याये धकाः प्रभुथाय् बाचा चिनादिल नि, प्रभुया उपस्थिति हे ला। थ्व न्हियान्हिथं याना यंकादिल धाःसा नि छिकपिनिगु पूरा परिवार बदले जुया वइ। पूरा परिवार बदले जुया वइ। अले छिकपिन्त छम्ह छम्हेसित छिकपिनिगु शरीरय्, आत्मिक जीवनय्, विश्वासी जीवनय् न्ह्यागु किसिमया कमी कमजोरी दुसां नि व कमी कमजोरी दक्वं वय्‌कलं हे सच्ये यानादी। अले छिकपिन्त शक्तिशाली रूपं वय्‌कलं हे चले यानादी। थौं थ्व थुकिपति झी भतिचा कमजोरी हे दु हो। झीसं व महसुस याये, स्वीकार याये, मानय् यायेमाः। खः ला कि मखु? अथे यानादिल धकाः धाःसा चाहिँ छि मार्फत, जि मार्फत, सकलें मार्फत, अले झी नेवाःत द्वलंद्वः मनूत प्रभुथाय् अवश्य नं वइ। उकिं झी चाहिँ पंगलः जुया बी मजिल। झी पंगलः जुया बी मजिल। झी यक्व थासय् नुगः मछिंकाः धायेमाःगु, अले झी सकसिनं स्वीकार यायेमाःगु छता खँ छु धकाः धाःसा नि, सुसमाचारया निम्ति विश्वासीतय् पंगलः जुयाच्वंगु दु, लुफिं हाइगु ल्वहं थें जुयाच्वंगु दु। थ्व खँयात चाहिँ झीसं इलय् तुं सचे याये फत धाःसा छि झी मार्फत परमेश्वरं यक्व हे तःधंगु ज्या यानादी। अले अन्तिम सुझाव, अले वयां लिपा निगू प्रभुया वचन थासं ब्वना हये, अले प्रार्थना यानाः क्वचाय्के। अन्तिम सुझाव छु धकाः धाःसा नि, न्हाचः छिकपिन्सं थन भेटी उठे याःगु ज्या जुल। अले जिगु चाहिँ छगू सुझाव छु धकाः धाःसा नि, यदि यो खँ कने, थ्व सकसित करबल याये मिले जूगु पति खँ धायेत्यनागु मखु कि, यदि छिकपिनि नुगलय् परमेश्वरं ज्या यानादिल धकाः धाःसा, नेवाःतय्थाय् नेवाःत मार्फत हे सुसमाचार थ्यंकेगु निम्तिं चाहिँ थ्व अभियान, थ्व आन्दोलन अथवा छु धाये, थ्व सुसमाचारया अभियानयात चाहिँ जिं नं फुचाःगु ध्यबा बियाः तिबः बी, ग्वाहालि याये। छिकपिन्सं व नं धयादिसँ। जिं नं धाये, छिकपिन्सं नं धयादिसँ। छाय्‌धाःसा खय् भासं धयागु दु नि, थोपा थोपा छु जुइ? समुद्र सागर जुइ। उकिं थ्व न्हूगु खँ थौं किपुलिनिसें सुरु याये नु रा, इतिहास बने जुइ। खः ला कि मखु? खः। उकिं लछि 100 छाय् मजुइमा, 50 तका छाय् मजुइमा, 50 तका छाय् मजुइमा, 1000, 500 छाय् मजुइमा। लय्‌लसं नेवाःतय्थाय् नेवाःतय्सं हे सुसमाचार थ्यंकेगु सेवाया निम्तिं जिं प्रभुया निम्तिं चाहिँ थुलि बियाः ब्वति काये, सहभागी जुइ धकाः छिकपिन्सं थुकथं प्रतिज्ञा यानादिल धाःसा नि, छिकपिन्त छेँ मगाः मचाः गुबलें जुइ मखु नि। थ्व जिगु नं अनुभव खः। मगाः मचाः जुइ मखु, गुबलें जुइ मखु। न्हापा झी प्रभुथाय् मवइबलय् दशांश भेटी धयागु लय्‌लसं गनं सुयातं छुं बियातयागु मरु नि, दु ला? तर झी प्रभुथाय् छिकपिं झी सकलें वये नं झी दशांश भेटी, दशांश लय् छकः जुल, भेटी वाय् छकः जुल, मला, बियाच्वना नि। तर थ्व किसिमं प्रभुया सेवा ग्वाहालि झीसं यानाच्वंसां छिकपिन्सं सुनां धाये फु ला, थ्व दशांश भेटी जिं बियागु कारणं जिथाय् छेँ भुतुलि थौं मि मच्यात? सुयां अथे धायेमाःगु अवस्था दु ला? मरु नि। उकिया का अर्थ छु? उकिया अर्थ छु? झीसं परमेश्वरया वचन कथं गुलि बिल, उलि परमेश्वरं छिकपिन्त छ्यली। छिकपिन्त छ्यली। अन्तिम छगू उदाहरण, अले निगू खँ, निथाय् थासं प्रभुया वचन मुना, ब्वना प्रार्थना यानाः क्वचाय्के। छिकपिं गुलिसिनं न्यनादीगु दइ, गुलिसिनं न्यनादीगु दइ मखु। बिली ग्राहाम धाइम्ह संसारय् दकलय् मध्ये, थ्व 20औं शताब्दीयाम्ह दकलय् मध्ये लखौं लाख मनूतय्त सुसमाचार न्यंकीम्ह मनू खः ला। अले वं नं मस्यू जुयाच्वंगु छगू खँ दु। छम्ह बुरीम्ह तमा, वय्कःपिं निम्ह मदये धुंकल परमेश्वरयाथाय्। बुरीम्ह तमां चाहिँ वयात छु धकाः, व बिली ग्राहाम धाइम्हय्सित छु धकाः खबर बिल धकाः धाःसा नि, बिली ग्राहाम, छन्त परमेश्वरं यक्व यक्व थुकथं चले यानाः छ्यलादीगु कारणं जिं यक्व परमेश्वरयात धन्यवाद बिया, छाय्धाःसा छं गन गन सुसमाचारया क्रुसेड धाइ नि, लखौं लाख द्वलंद्वः मनूत मुंकाः छकलं सुसमाचार न्यंकेगु, दबू दय्काः आदि इत्यादि हला। छं गन गन व कार्यक्रमया लागि ग्वसाः ग्वइगु खः, व कार्यक्रम जुइ छवाः निवाः स्ववाः न्ह्यःनिसें व हे थासय् वनाः जिं न्ह्याबलें प्रार्थना याना। व छं नं मस्यू, व कार्यक्रम झी आयोजकतय्सं नं मस्यू। जिं छक्क गन न्ह्याक्व ध्यबा तूसां हवाइजहाजं ब्वया वनेमाःसां व थासय् वनाः चाहिँ जिं न्ह्याबलें छंगु लागि, छंगु कार्यक्रमया लागि प्रार्थना याना। व प्रार्थनाया उत्तर नं जुइ फु। द्वलंद्वः मनूतय्सं छं न्यंकीबलय् प्रभुयात ग्रहण याःगु। उकिं जिं धायेत थ्व उदाहरण बियागु कारण छु धकाः धाःसा नि, छिकपिन्सं नं प्रार्थना यानादिसँ। थः हे वनाः न्यंकेमाः, व बांलाःगु खँ खः। तर थः हे वनाः न्यंके मफुसा थुकिसिमं प्रार्थना यानादिसँ ला। अप्वः म्वः लय्लसं गुलि फु। छेँय् सल्लाह यानाः ने हानं। छेँय् नायःतय्त, नकिंतय्त मसीक बियादी मते। उकथं प्रभुया सेवाया निम्तिं बीबलय् आशिष दइ मखु, छेँ ल्वापु जक जुइ। उकिं सल्लाह यानाः, प्रार्थना यानाः, अले निम्ह तिपू च्वनाः, मचाकचा नं तयाः, निर्णय यानादिसँ, प्रभुया सेवाया निम्तिं, एनसीएलसीया सेवकाईया निम्तिं चाहिँ जिं थुलि बी। अले छिकपिनिगु प्रार्थना, अले छिकपिनि ध्यबां यानादीगु ग्वाहालि यानाः परमेश्वरया ततःधंगु ज्या जुइ। ततःधंगु ज्या जुइ। थुकिया लागि यक्व ब्वनेमाः धयागु नं मरु, यक्व न्ह्यलुवा जुइमाः, यक्व तःधंम्ह विश्वासी जुइमाः, मण्डली अगुवा जुइमाः, पास्टर एल्डर जुइमाः धयागु मरु। प्रभुं नं ल्ययादीवं गात। उकिं थ्व स्वताप्यता खँ बांलाक नुगलय् तयादिसँ। अले छिकपिन्त परमेश्वरं यक्व यक्व क्वातुक छ्यलादी धकाः जिं पूरा विश्वास याना। का। अब जकरिया धाःगु 8:23 पद ब्वने का ने, बांलाक न्यनादिसँ। अन स्वयादिसँ। बांलाक न्यनादिसँ, थन गुकथं खँ च्वयातःगु दु। जकरिया धाःगु 8:23। हाकनं दक्व शक्ति दुम्ह परमप्रभुयागु थ्व वचन जिथाय् वल। गज्याःम्ह परमेश्वरया वचन, दक्व शक्ति दुम्ह, दक्व शक्ति दुम्ह। थ्व हलिमय् जक मखु, व न्हूगु संसार जक मखु, आः वइगु संसारय् नं दक्वं शक्ति दुम्ह, खने दु, खने मरु, दक्वं खँय् थासय् शक्ति दुम्ह परमप्रभुया वचन वल। अले छु धकाः वल, दक्व शक्ति दुम्ह परमप्रभुं थथे धयादी, छु धयादी बांलाक न्यनादिसँ। सियोनयात जिगु क्वातुगु व दुग्यंगु माया दु। सियोन धाःगु तःजाःगु डाँडा, गन परमेश्वर न्ह्याबलें च्वनादी उपस्थिति, प्रभुया उपस्थिति दु धयागु थाय् खः। जि यरूशलेमया निंतिं जोशं जाःगु दु। यरूशलेम धयागु छु हं? परमेश्वरं ल्यःपिं मनूत च्वनीगु थाय्। जि यरूशलेमया निंतिं जोशं जाःगु दु। परमप्रभुं थथे धयादी, छु धयादी न्यनादिसँ। जि सियोनय् लिहां वये, अले यरूशलेमय् बाय् च्वने। सियोन लिहां वये, गन च्वने? आः थन थेरका ब्वने कुतः याये का ने। जि सियोन लिहां वये, अले केपुलि बाय् च्वने। बुझ्यू ला? थेरका नं ब्वने का ला। अले परमेश्वरया ज्या छिकपिनि थासं यक्व जुयावनी। अबलय् यरूशलेमयात विश्वास याये बहःगु शहर धकाः चाहिँ, आः चाहिँ थन छु धकाः ब्वने हानं, अबलय् केपुयात विश्वास याये बहःगु शहर धकाः धाइ। खँ थुल ला? थुके तसकं दुग्यंगु अर्थ दु नि। आः छिकपिं पलख चाहिँ न्हिलादिल, न्हिलेगु बांमलाः मखु, बांलाः। तर एकदम दुग्यंगु अर्थ दु थुके। बांलाक छ्यं वनाः देन न्ह्यः बिचाः यानादिसँ। थ्व छु धाःगु, छाय् धाःगु का। अले बांलाक थुइ ने। अले दक्व शक्ति दुम्ह परमप्रभुया पहाडयात धाःसा पवित्र पर्वत धाइ। उकिं दक्व शक्ति दुम्ह परमेश्वरं छिकपिन्त छ्यलेगु निंतिं वय्कलं ल्ययादीगु कारणं बहाना झीसं याये त्वःते नु। तःधंगु, चिधंगु बहाना याये त्वःते नु। अले थुकथं झीसं परमेश्वरया सेवाय् झी न्ह्यज्यानावने दु। अन्तिम खण्ड ब्वने वया, अले वया लिपा चाहिँ झी प्रार्थना। रोमी 15या 10निसें 12। थथे थेरका च्वयातःगु दु, बांलाक न्यनादिसँ ने। धर्मशास्त्रय् नं थथे च्वयातःगु दु। छु च्वयातःगु दु? हे जातित, हे जातित वय्कःया मनूत नापलायेत च्वँ। सरी, लय्ताया च्वँ। वय्कःया मनूत नाप लय्ताया च्वँ। छु धाःगु थ्व बिचाः यानादिसँ सा। वय्कःया मनूत नाप लय्ताया च्वँ। झी विश्वासी नापलाइबलय् छिकपिं लय्ताया ला? गुलि पटक झी लय्ताये फइ मखु ला? आः थ्व थज्याःम्ह तिनि, व अज्याःम्ह तिनि, थ्व थथे याःम्ह तिनि, व अथे याःम्ह तिनि। खः ला कि मखु? व्यावहारिक खँ का थ्व। तर प्रभुया वचनं छु धाल? लय्ताया च्वँ। हानं थथे च्वयातःगु दु, फुक्क यहूदीमखुपिन्सं नं, व झीत धाःगु का थ्व चाहिँ। यहूदीमखुपिं धाःगु झी, यहूदीमखुपिं सकलें संसारयापिं मनूत। फुक्क यहूदीमखुपिन्सं नं प्रभुयात जयजय या धाःगु छु धाःगु? यहूदीमखुपिन्थाय् नं झीसं प्रभुया वचन थ्यंकाः इमिसं नं झी प्रभुया जयजय याये फय्केगु अवस्था हइपिं चाहिँ झी खः। झीत चाहिँ व जिम्मा लःल्हाना बियातःगु दु धकाः थन धयातःगु का ला। अले अनंलि छु धयातल? फुक्क जात जातियापिन्सं नं म्ये हालाः वय्कःया प्रशंसा या। सुनां सुनां? फुक्क जात जातितय्सं। अले झी नेवाःतय्गु लागि नेवाःतय्सं, फलाना जातियापिन्सं फलाना जातिया लागि, अले झीसं झीगु हे जातिया लागि थुकिसिमं थुइके माल। अले यशैयां नं थथे धाःगु दु, छु धाल यशैयां? यिशैया सन्तान दइ, थ्व प्रभु येशू ख्रीष्ट भविष्यवाणी का यशैयां यानातःगु ला। वं यहूदीमखुपिन्त राज्य याइ, अले इमिसं वय्कःयाके हे आशा तइ। तसकं तःधंगु खँ दु थन। दकलय् मध्ये थ्व दकलय् मध्ये लिउने, दकलय् लिपा चाहिँ छु धाल? व यिशैया सन्तान दइ, यिशैपाखें, दाऊदया बौ जुल यिशै धाःम्ह। दाऊदपाखें प्रभु येशू झाइ, थ्व धाःगु थुकिं। अले थन छु च्वयातःगु दु? वं यहूदीमखुपिन्त राज्य याइ धाःगु मतलब छु ले धाःसा यहूदीतय्गु लागि जक दाऊदया सन्तान झाइगु मखु, यहूदीमखुपिनिगु लागि नं दाऊदया सन्तानया रूपं प्रभु येशू संसारय् झायादीगु जूलिं थ्व खँ, थ्व सन्देश, थ्व सुसमाचार भिंगु खँ चाहिँ झीसं दक्व थासय् थ्यंके माल। उकिया लागि ल्यासे ल्याम्ह, मचा खाचा, बुरा बुरी सकसित चाहिँ परमेश्वरं ल्यःगु खः। थ्व झीत परमेश्वरं जिम्मा ब्यूगु खः धकाः झीसं थुइके माल। अले अन्तिमय् छु धयातल थन? अले इमिसं वय्कःयाके हे आशा तइ। उद्धार मुक्तिया आशा चाहिँ प्रभु येशूपाखें जक झीत दु। थ्व खँ चाहिँ संसारपिं सकसिनं मथू। छाय्धाःसा न्यने हे खँ मरुनि धाइबलय् थ्व खँ, थ्व भिंगु खँ झी नेवाःत सकसितं थ्यंकीपिं सु ले? सुयात ल्ययातःगु ले थुकिया लागि धाःसा झीत हे खः, छिकपिन्त हे खः, जितः हे खः। उकिं जि उकिया निम्तिं म्वानाच्वना। अले छिकपिन्सं नं थ्व हे धायेमाल, जि नं थुकिया निम्तिं आवंलि म्वाये। उकिं झी छिकपिन्त चिधंगु खँया निम्तिं प्रभुं नं ल्ययादीगु मखु खनीसा, थुल ला? तःधंगु खँया निम्तिं ल्ययादीगु जूगु निंतिं उकिया निम्तिं झी थःथः हे समर्पित जुयाः छिकपिन्सं छु छु आः नकतिनि प्रभुया न्ह्यःने बाचा चिनादीगु खः, व कथं चाहिँ थौंबहनीनिसें प्रार्थना यायेगु, अले अप्वः म्हो धिबां नं फुचाःकथं ग्वाहालि यायेगु कुतः यानादिसँ। अले थ्व न्हूगु खँ, थ्व भिंगु खँ, थ्व बांलाःगु खँ चाहिँ छिकपिन्सं स्यू ला कि मखु, छाय् मस्यू? सि हे स्यू। किपू धयागु गथे छु गज्याःगु थाय् धाःसा नि, एकदम उच्च थाय् खः ला कि मखु? येँ यल ख्वप स्वयाः हाइटय् दु नि। खः ला? त उकिं थ्व तःजाःगु थासं तःधंगु हे खँ सुरु याना यंके माल थौंनिसें। आमेन धाये फु ला? आमेन। उकिं छिकपिन्त जिं अथें हेयेकूगु मखु ला कि, थुकित चुनौती हिसाबं काये माल। त जिपिं दकलय् थ्व हाकुगुं दुने दकलय् तःजाःगु थाय्‌पिं मनूत जूगु कारणं जिमिथाय् थासं हे थौंनंनिसें प्रभुया सेवाया निम्तिं विशेष नेवाःतय्‌थाय् नेवाःत थासं हे सुसमाचार थ्यंकेगु निम्तिं तःधंगु खँ थौं हे, थौंनिसें जिमिसं सुरु यानाः न्ह्यब्वनाः न्ह्यछ्याना यंके धकाः थौं झीसं प्रभुयाथाय् प्रार्थना यानाः बाचा चिनु, तयार जू ला? का झासँ, झी प्रार्थना याये, सकलें मिले जुयाः प्रार्थना यायेगु। अले फुचाःकथं आर्थिक अथवा ध्यबा बियाः ग्वाहालि यानाः झी थः हे न्ह्यज्याःगु दकलय् मध्ये भिं, अले झी थः हे शरीरं मबीबलय्, ज्या मलाइबलय्, मगाः मचाः जुइबलय् याइपिनिगु लागि प्रार्थना यायेगु। अले तेस्रो खँ चाहिँ स्वंगूगु खँ छु ले? जिं फुचाःकथं जिगु कमाइ छेँ सल्लाह प्रार्थना यानाः नेवाःतय्‌गु सेवकाइया लागि जिं अप्वः म्हो ग्वाहालि याये। प्रार्थना याये छि, ने? प्रभु छितः यक्व यक्व हे धन्यवाद। जिमिगु बिचय् छि दी। अले छि म्वाःम्ह परमेश्वर जूगु निंतिं जिमिगु नुगलय् ज्या यानादीम्ह नं छि हे खः। अले जिमित छाय् ल्ययादीगु थौं जिमिसं पतुक्क थुइके फत। नेवाःतय्‌थाय् नेवाःतय्‌सं हे झी नेवाः भाषां हे सुसमाचार थ्यंकेगु लागि, भिंगु खँ थ्यंकेगु लागि जिमित ल्ययादीगु कारणं आः जिमिसं मिखा तिसिना च्वने मखुत। अले न्हाय्‌पनय् चिकं नं तयाच्वने मखुत धकाः थौं जिमिसं छि प्रभुया उपस्थितिइ बाचा चिधुन। थ्व प्रार्थना सहित प्रतिज्ञा अले बाचा चिनु जूगु निंतिं आः जिमिसं थ्व बाचायात चाहिँ पतुक्क मनय् तयाः यंके। अले जिपिं अल्सी जुइ मखु, ल्वःमंका छ्वये नं मखु प्रभु। जिपिं सकसित ग्वाहालि यानादिसँ, अले छि परमेश्वरया महिमा जुइ फयेमा। जिमित दयादीगु लागि धन्यवाद, थ्व संगतिया लागि धन्यवाद। थन झायादीपिं सकलें छि प्रभुया जन छम्ह छम्हसिया लागि नं धन्यवाद। वय्‌कःपिं सकसित छि परमेश्वरया राज्य बढे यायेगु निम्तिं, न्ह्यछ्याना यंकेगु निम्तिं छ्यलादिसँ। छाय्‌धाःसा छि विश्वासयोग्य शक्तिशाली परमेश्वर खः। अनुग्रह फ्वनाच्वना, प्रतिज्ञा पूरा यायेत ग्वाहालि यानादिसँ धयाः सकलें मिले जुयाः प्रभु येशूया नामय् आमेन। आमेन। धन्यवाद। छिकपिं सकसित प्रभुं आशिष बियादी।